Агада нэгэ һамган ерээд, ехэ баярые хүргөө юм һэн. Танай дуугаар бол би өөрынгөө энэ түрүүшынгээ дурантай ниилээб гэжэ. Би шамтаяа золгохо ерээб. Түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. А юундэ тэрэ түрүүшын дуран тухай дуу бэшэхэмни гэжэ юун гарааб, бодол гарааб, хаанаһаа? Гэнтэ һанажархёо гү, али уулзажархёо гү түрүүшын дурантайгаа? Үгы, ехээр һанаашьегүйб, ехээр уулзаашьегүйб. Ну, гэнтэ баһа тэрэ, ну, юумэн ерэдэг юм даа, тэрэ дархан тэнгэриһээ, дархан угтай байгаа һаа, ну, өөрөөшье мэдэнгүй хүн тиимэ ябаха байна, тиигээд тэрэ дарханай юумэтэй гэнтэ хүн байгаа һаа, тэрэ саанаһаа юумэн ерээ. Тиигээд хэды 15 минута хүлгэшэн үгэтэйнь, хүгжэмтэйнь хайшан гээд дуун бии болохоб даа, тиихэдээрээ, ну, баһа нэгэ, ну, саанаһаа нэгэ шэбэнэһэн шэнги нэгэ. Ну, хэды дуунуудынь тиигээд бии болоһон. Тиихэдээрээ тэрэл дуунуудынь, тэрэ түргэн бии болоһон, ядаралгүйгөөр, зоболонгүйгөөр бии болоһон дуунуудынь мэдээжэ болодог, хүнэй сэдьхэлдэ ородог гэжэ би һананаб. Зуугаад дуу бэшэнхэйб. Зуугаад дуун сооһоо нэгэ 10% гэдэг бэшэ даа. 10%-нь хүнэй сэдьхэлдэ ороо һаа болоо гэжэ би һанаха байнаб. «Үетэн» ансамбль дуулаһан байна. Тиихэдэ «Үетэн» ансамблиин дуушан Дарима Константиновна Доржиева гээд Зэдын нютагай басаган, Хэжэнгэдэ ошоод байгаа. Тэндэ ажал хэдэг байгаа. Тиихэдэ энээхэн эгээл түрүүн энэ дуу дуулажа, тиигээд энэ дуу юумэнь ехэ уриханаар, зохидхоноор дуулажа, хүнэй сэдьхэлдэ оруулжа ошоо гэжэ би һанадагби. Үе сагшье үнгэрһөөл даа, үһэншни сээжэ захалһал даа, би шамтаяа золгохо ерээб, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, би шамтаяа золгохо ерээб, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Оо, ямар гоё юм бэ. Үни холодоо лэ дуулаагүй. Татьяна, Юрий Шагдуровы гээд, Захааминайхид, «Сагаан һара» гэһэн конкурсдо дуулажа, олоной дура абаһан байна баһа. Тиихэдэнь тэрэл үедэ баһа Инна Шагнаева энэ дууе, нэгэ даа урид, ну, хэды 92 оноор гээд. Энэ дуу ород хэлэн дээрэ болгожо, ну, өөрөө ородоор, буряадаар дуулажа, тиигээд лэ. Мүнөө, ну, ехэнхинь тэрэ Инна Шагнаева гээд тэрэ дуулаа гэжэ хүн һанадаг байха даа, байжа болохо. Цырен Шойжонимаев, «Түрүүшын дуран». Вы представляете, этот человек, он свёл с ума всю Бурятию этой песней. Инна Шагнаеваны дуулахада хэр байгааб танда? Гоё, намда ехэл һайшаагдадаг. Инна, аха. Ну, тиимэ, минии һанахада, ехэншни һанадаг лэ байгаа даа, Инна Шагнаева дууладаг гэжэ. Юундэб гэхэдэ, тиихэдэ кассетэндэ ехэ бии байгаагүй, ехэ, ну, диск юумэ эхилээ гаража, тиихэдэ Иннашни дискэндэшье бэшэгдэһэн байгаа тэрэ дуу, «Түрүүшын дуран» шье, ну, переводтойгоо, тиигээд кассетэндэ гараа. А минии кассетээр хаа хамаагүй тэрэ хүн, может, не знаю, мэдэнэгүйб даа. Но тиигээл Иннэл, би лэ һанадагби даа, Иннэл ехэл олон мэдээжэ, но ехэл, чем намайе гэхэ юмб даа. Та харин түрүүшынхи, ну, албан ёһоор түрүүшынхи дуушаниинь болоно, «Түрүүшын дуранай». Харин Инна Шагнаеванай тэрэ дуулаһаниинь ехээр тараһан гэжэ, танда нэгэ гомдол гэхэ гү, юун гэхэ гү, нэгэ гуниг гэхэ гү, нэгэ тиимэ сэдьхэлдэ байһан гү? Үгы, намда ехэ тиимэ гуниг үгы байгаа. Юундэб гэхэдэ, би хүдөөдэ ажалланаб, аха. Тэрэ, ой, тэндэ дуулахада бүхы тэрэ, ну, платье гоё юм, хуу юм хэрэгтэй. Тиигээд би ехэшье тэрэ һонирхоогүйб. Но намайе дуудадаг байгаа. Тиигээд ехэ өөрөө ошодоггүй байгааб ехэ. Тиигээд, но, хүн зон хэлэдэг һэн, юундэ тэрэ 40 жэлдэ, юу юумэндэ, Дарима Доржиевагаар лэ знаменитэ болоо «Түрүүшын дуран» гэжэ хэлэдэг байгаа. Юундэ, но, өөрөө ерэнэгүйб гэжэ, дууланагүйб гэжэ зон хэлэдэг байгаа. Тиигээд би Иннэ һайн танихаб, танилсаабди хоюулаа. Намда нэгэшье гомдол байхагүй, аха. Знаешь умных птиц, пролетела жизнь, серебро луны в полосах твоих, молодость свою повстречать пришёл, нежная моя первая любовь, юность ушла, только знаю я, светлая любовь первая моя. Мүнгэ салин асарһан гү, үндэ? Хоёр дахин мүнгэ асарһан. Нэгэ дахин «Лучшие песни 94-го года» болоһон. Аха. Тиихэдэнь тэндэ хэды? 2 миллион мүнгэн ерээ. Ой, ой. 2 миллион мүнгэн, тэрэ 94 ондо, үнөө харахадань Баяр Батодоржиев хоёрдохи һуури лэ, тиигээд лэ Баяр Батодоржиевта нэгэ томо нэгэ улаан хозяйственный сүүмхэ байдаг байгаа. Тэрээгээ дүүрэн мүнгэн болоо бэзэ, хоёрдохи хамтаржа. Тэрэ полтора миллионтой, би 2 миллионтой, тиигээд тэрэ хэдыдээл хабар байһан байгаа юм, тиимэ ехэ купюрнуудаар бэшэ, тиихэдэл тэрэ арай лэ тэрэ томо хозяйственный сүүмхэ дүүрэн болоо гэжэ би һанадаг би. 2 миллионой мүнөө мүнгөөр хэды болохо? Юу абахаар? Зуугаад мянга болохо. Зуугаад мянга болохо. Зуугаад мянга болоо һаань үшөө. Ну, юумэн болоно. За, тэрэнь нэгэ удаа, хоёрдохи. А хоёрдохи «Лучшие песни 20 века» гээд, эрхим дуун гээд, 20-дохи зуун жэлэй эрхим дуун гээд болоһон байна, тиихэдэнь. Тэндэ, но, ехэл баһа Баяр Батодоржиев, Цырен Шойжонимаев, но, ехэ, Саян Жамбалов гээд лэ үшөө гурба болоо баһа. Тэрэл 94 ондо хэды байгаа, тэрэл баһа һургаад нэгэ багаал чуть хоёрдохи, гурбадахи һууринууднай һэлгэлдээ һэн, тиихэдэнь тиимэ миллионууд байгаагүй. Тиихэдэ мянгахан байгаа. Би «Түрүүшын дуранайдал» бэшэ мүнгэ абажа үзөөгүйб. Түрүүшын тиимэ ехэ гоё, ну, телевидение, иимэ конкурс боложо байгаа. Тиихэдэ мүнөө ехэ мэдээжэ Намгар Лхасаранова, Мэдэгма Доржиева. Тиихэдэ, ну, тиихэдэл мэдээжэтэй зүг зүг бии боложо байгаа. А би вообще, намайе хүн мэдээгүй юм ааб даа. Тиигээд үетэнөөр лэ тэрэ, хото юумээр бэшэ, тиигээд хүдөө юумээр намайе хүн танидаг болонхой байгаа. Тиигээд тиимэ конкурс болохонь, намайе ошожо хабаадаг гэжэ хэлээ. Тиихэдэнь, ой, би хэлэнэб, тэндэтнай ехэ элдэбын үшөө, ну, ехэл аймшагтай дуушад байха юм ааб даа, намшан хүн тэндэ шадахагүйб гэжэ хэлээб. Тиихэдэ минии нүхэрни намайгаа, тиигээд үхибүүмни жаахан байгаа. Нүхэрни хэлээ, ошоол үзэ гэжэ хэлээ. Тиигээд лэ һүниин 3-да харгы дээрэ гаража, КамАЗ, автостопоор гэхэм даа, мүнөө хэлэхэ гэбэл, нүхэрни гар юумэ үргэжэ, зогсоожо, КамАЗаар намайе эльгээгээ юм һэн. Хаанаһаа? Хэжэнгэһээ. Хэжэнгэһээ. Хото хүрэтэр. Тиигээд лэ фонограммамни үгы байгаа вообще. Тиигээд фонограмма, тэдэнэй урда тээ бидэн ерэжэ, үетэнөөрөө телевиденидэ хаагдаһан байгаабди. Тиигээд тэндэ «Түрүүшын дуран» дуулаһан байгаабди. Тиигээд һанажархёоб, тэндэ байха ёһотой гээд лэ. Тиигээд тэндэһээ ерэжэ абаад лэ, тиигээд тэрэ конкурста лэ призёр болоһон байгаа. Тэндэ ошоходомни, ой, Зоригто Тогочиев, вот, да, бүри мүнөөнэй ехэ звезданар хуу байгаа. Ой, айгааб, конечно. «Түрүүшын дуранай» дуулаһанайм һүүлдэ хүн гээд үйлсөөр ябахадамни, ээ, «Түрүүшын дуран» дуулдаг, «Түрүүшын дуран» ябажа ябана гээд гэлсэдэг болоо. Михаил Гомбоевич Елбонов хото мүнөөшье болотор «Түрүүшын дуран» гэдэг. Хамба лама «Түрүүшын дуран» гэдэг. Түрүүшын дуугынь дуулаһанайм һүүлдэ Цырен Дашиевич ерээд намтай танилсаа. Но, та Дарима гү, тиигээд лэ. Тиигээд би үшөө мэдэнэшьегүй байгааб, Цыренээ танихашьегүй байгааб. Так, тиигээд лэ хоюулаа танилсаад лэ. Тиигээд тэрэ ном юумэ бэлэглээ. Тэрэ номон дээрэнь, тэрэ дээрэнь иигээд бэшээтэй байна: Даримада зорюулааб гэжэ. Тиигээд олон зон һанадаг байгаа намда зорюулжа, би тэрэ дуугынь дуулаа гэжэ һанаа. А оказывается, тэрэмнай һамганиинь Дарима гэжэ нэрэтэй байгаа. Үгэ юумэниинь, тэрэ аянга юумэниинь хуу таараа. Ехэ даа, ну, гармоника гэдэг лэ даа, ородоор хэлэхэдэ. Ехэл тааражал, ну, ехэ хүндэшье дуу бэшэ, хүндэ дуу гэжэ байдаг ха. Тэрэ диапазон юумэниинь дээрэ доро гэжэ, а эндэшни ехэ намдуу, тиигээд хүн зон, ямаршье хүн энэ дуу дуулажа шадаха. Хүгшэншье, залуушье хүн. Буряад. Тиимэ, буряадууд, ородууд, хальмаг, но даже индииншье хүн дуулажа байна гэһэн даа. Кобзоншье дуулаа гэһэн. Тиимэ хэлээрээ, видимо, тэрэ ехэл, бүхы дуун тиимэ байдаггүй лэ даа. А залуу дуушад дуулахадаа, тэрэ Баликова, Гаспарян, Ганаудин, Амухан гэхэдэ, тантай холбогдожо, дуулахамнай гэжэ зүбшөөрэл абадаг гү? Үгы, заримахан гээд хэлэхэ, тиимэ дууе, но «Түрүүшын дуранда» хүн зүбшөөрэл абахаа болинхой. Тиихэдэ энэмнай хүнэй, зоной һанадагаар арадай дуун бэшэ ха. Арадаһаа һураад абадаг байгаа юм бэшэ ха. Хүн юумэ һурдаггүй даа. Россия гүрэнэй эстрадада дуу зохёодог, яадаг хүнүүд ехэ мүнгэ юумэ баһа абадаг гэжэ. Олодог юм гэжэ. Үнэн дээрээ болоо, тиимэ бэшэ. Минии нүхэр Виктор Пеленягрэ гээд байха. Тиигээд тэрэ «Как упоительны в России вечера», тиигээд, ну, һал юумэ бии юм ааб даа. Нэгэ, тэрэ дуугаа юундэ, авторское обществодо оруулаа ха, тиигээ ха, тэрэ хүнэй дуулахадань нэгэ бага юумэ унаха. Но тиигээд дуунай, мүнгэнэй түлөө бидэ зохёоно бэшэ ха юм бибди даа. Наһанһаа үгтэһэн бэлигээ худалдажа болохогүй гэжэ би һанадаг юм. Тиихэдээ тэрэ зохёоһон хүн, иимэ манталтай хүн, ну, тиимэ ехэ мүнгэтэй бэшэ ха, но зондоо хүндэтэй. Ну, һүүлдэнь үри хүүгэдтэ һайн байгаа юм гэжэ би һанадаг.